Акультура аусутә платформа Гәыма иавсуаз уаҟа ак ҟалаз џьыршьар ауан, избанзар, еиуеиԥшым атехника ҷыда гылан, аха уахь имҩахыҵыз еиликаауан уи зегьы ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа шракәыз. 7 шықәса зхыҵуа Дамеи Қәычбериа игәазыҳәарақәа руак амцарцәаҩцәеи амцарцәаратә машьынеи рбара акәын. Ты Дедушку Мороза об этом просил? Ашықәс ҿыц еснагь ҳазыԥшуп иҿыцу акы, убри зегьы еиҿкааны иахьыҟашәҵаз даара идуӡӡаны иҭабуп. Нас иахьа ахәыҷы игәаҳәара, иара амца рырцәара аганахьала абри иахьигәаԥхаз даара игәаҳәароуп. Ҳаргьы нас, хәыҷы ҳамҭак иара амашьына, амцарцәага амашьына ҳамҭас иуаҳҭоит. А? Иҳәеит аиуҳәа? Спасибо большое. Иара убасгьы аконфетқәа бзиа убоит рҳәеит, ииашоума? Да. Да? Любишь конфеты? Да. Ну вот. Покатался на машине? Да. Понравилось? Да. Всё, мы берём тебя в пожарную службу. Хорошо? Да. Ари аусмҩаԥгатә аҿы аҳра руан ақьиареи агәырӷьареи, Кьарази Ашанеи хылаԥшра зырҭо ахәыҷқәа зыҳәоз еиуеиԥшмызт: ахәмаргақәа, ашәҵатә ҷыда. Иҟоуп бзиа ирбо артистцәа, аспортсменцәа, асахьаҭыхыҩцәа рбара гәахәтәыс измаз ахәыҷқәагьы. Убас Баҭал хәыҷы Анатоли Алҭиба дибар иҭахын. Дкәымпылӡа са дсеиԥшуп. Баҭал, иудысныҳәалоит умшира, зегьы ишәыдысныҳәалоит. Ҳазҭало аныҳәа дуӡӡа шәагымзаат, абзиара шәықәзаат. Баҭал, уара лымкаала сымацара смааӡеит, сҭаацәа зегь сыцуп, удныҳәалара ҳааит. Ари Саломеа лоуп, сыԥҳаи абари сыҷкәын, абарҭ аҳамҭақәа узааргеит. Игәахәтәы наӡеит ашәаҳәаҩ Сатик Агәба ашәа лыцызҳәарц зҭахыз Марыҭхәа хәыҷгьы. Иубарц иуҭахыдаз иахьа? Сатик Агәба. Дубама нас? Ааи. Ашәагьы еицышәҳәама? Аиеи. Дышԥоубеи нас, угәазыҳәара наӡама? Аиеи. Угәы иахәама? Аиеи. Серафими Лашеи ргәазыҳәарақәа рынагӡара ихахьы игеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аҷкәынцәа руаӡәык ашәарыцара бзиа ибоит, дагьаҳәоит ашәҵатә ҷыда. Егьи аҷкәын амилаҭтә маҭәа иҭахуп. Ҳтәыла Ахада ихьӡала ахәыҷқәа иааиуа аныҳәа рыдиныҳәалеит Ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Зураб Қаџьаиа. Иааидкыланы акциа «Ашанаҵла» аҳәаақәа ирҭагӡаны 250 ԥҟа ирныз агәазыҳәарақәа нагӡан. Еиҳараӡак ахәыҷқәа, ҳәарада, иаҳәоит ахәмаргақәа, нас асалам шәҟәқәагьы уанрыхәаԥшлак иубоит, амаҭәақәагьы аҳәогьы ауп, ахаа-мыхаақәагьы аҳәогьы ауп. Есышықәса зхалазырхәырц зҭаху даараӡа ирацәоуп. Уи адагьы, аҳәынҭқар еиҳабы ихагьы аларыхәит, еиуеиԥшым аминистрцәагьы рхаладырхәит. So that's why UNICEF is always Воспользоваться этой возможностью, чтобы подчеркнуть, что ЮНИСЕФ с радостью всегда будет поддерживать в будущем подобного рода мероприятия. Это то, чем мы занимаемся в Абхазии. В первую очередь мы поддерживаем уязвимых детей и их семьи. И надеемся, что у таких детей будут все возможности в будущем, чтобы они могли процветать и пользоваться самыми лучшими возможностями. To have a great chance in their life. Иҟоуп ахәыҷқәа амҩаҿы ашәарҭадара алзыршо азинхьчаҩцәа рбареи рмашьына аҭатәареи зҭахыз, урҭгьы рыгәҭакқәа наӡеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.